24 февральда музыкалы театрда Атмурзаланы Расулну башламчылыгъы бла «Махтау, махтау жигитлеге» деген концерт ётгенди. Къыраучу кесим болгъан ма Таукъан, ол сен жюрюучю жоллагъа. Мен сени бла ауа тюшюп къалгъыем, толуду терен къулагъа. Аргъы таулада туманла алан, берги даулагъа къоналла. Келип акъатыма олтурсанг, Таукъан, уллу шагъусуз суналла. Аргъы сеннге кюн тиймей, Таукъан, мен кюн тийгеннге барлыкъма. Арсаллы бол, ауа, сен турлукъ эсенг, болжалына кенгнге саллыкъма. Къызла, ингиригиз ашхы болсун. Ашхы кёр. Бек биринчи, Амина, сенден сорууму башлайыкъ. Сен энди кимден да иги биле болурса, атанг бла къалай хазырлагъанынгы концертни? Бек биринчиден айтырыгъым, быллай концерт этилликди деп башыбызгъа да келмей эди. Неге дегенде, битеу къызланы жыярча, бир сахнагъа чыгъарча, аллай концерт энтта болуп, бизде мен эшитмегенме. Аны ючюн былай сагъыш эте кетгенбиз да, не зат бла сейирсиндирирге боллукъду адамланы дегенде, ол жангы жырла деген концертден сора къызларыбыз аз элле деп адамла алай айтхандан сора ангылагъанбыз, не зат керекди, эм не зат сейирлик этерге боллукъду деп. Аны ючюн бизни битеу ма бу фахмулу къызчыкъларыбызны жыйып, ала бла сёлешип, жаратамысыз, былай этсек, былай болсакъ дегенде, барысы да хау дегенле да, иш алай баргъанды. Хазырланыу къалай баргъанды? Жырланы къалай сайлагъансыз? Ну, аны уа къызларыбыз игирек айтырыкъ болурла. Расулгъа биринчиден жырларымы жибергенимде: «Амина, жырларыгъызны жиберигиз, ну, ненча жырыгъыз къалды, ненча жырыгъыз бар эсе да, манга жиберигиз», — дегенди. Сора болгъан жырларымы мен Тенгизге жибергенме. Сора артда Тенгизни студиясына келгенимден сора Расул айтханды, ну, ийген жырларынгдан ма муну сайлагъанбыз да деп. Болгъан жырларымдан «Туугъан жерим» деп жырымы жырлагъанма. Сора андан сора да Жанна Агузарованы «Ленинградский рок-н-ролл» деген жырын да жырлагъанма. Нату, сен а къаллай жырлагъа былай сагъышлы болгъанса, мунуму жырлайым, мунуму жырлайым деп айыргъанынгда? Кёп сагъыш этгенбиз. Тенгизге, ол бизге бек иги болушлукъ этгенди, анга жырларыбызны ийгенбиз. Бир къауум жырларыбызны сайлагъанбыз. Фахмусу да бизге бек болушлу болгъанды. Энди андан сора да бек сюйюмлю 80-й заманладан жырланы да сайлагъанбыз. Ол меникинде, айтсакъ, Boney M. деген, «Sunny» деген бек сюйген жырым бар эди да, аны да жырлагъан эдик. Адамла бек жаратханла. Репетицияларыгъыз къалай ёте эди? Энди Инстаграмда да, энчи бёлюмюгюзде да кёрюп тургъанма, бек былай къууанчлы ёте эди хазырланнганыгъыз. Энди ма къызла айтсала сюе эдим, къалай ёте эди хазырланнганыгъыз? Чам бла, кюлкю бла, алай ёте эди. Энди бирге жыйылсакъ, аллай бир адам болуп, къызла болуп, кесибизни кёргюзтюп, хар ким да къалай тапды деп, бир-бирибизге болушуп, айтып, алай ёте эди. Кертисин айтханда, биринчиден, битеу къызланы жыйгъанда, бизде быллай бир къызмы барды деп, алай сейир да этген эдик. Неге дегенде, барысын да биришер-биришер билген этебиз, бирге уа жыйып кёрмегенбиз. Андан сора была бла не зат этерге боллукъду деп сагъыш этгенде, репетициялардан сора ангылагъанбыз, не сюйсенг да, аны эталлыкъса. Аллай фахмулула барды, мунуму дейсе, анымы дейсе, рокму дейсе, индийскийми дейсе, не сюйсенг да, бизни къызларыбыз хазырдыла. Аны ючюн бек тынч баргъанды ишибиз. Эсигизде болмагъанлай, ма бу жырларгъа да боллукъ эди дегенигиз а болгъанмыды репетициялада? Энди былай бирге жыйылып, энди къауум жырлагъан, бирге болуп, аллай зат да энди бизни неме, сценабызда болмагъан эди бу кюннге дери. Энди аны бла алгъаракъгъа къарасакъ, энди къауум жыр жазаргъа дейбиз. Энди жангы жырла боллукъла. Бирге жыйылып, ол адамлагъа иги кёрюннгенди, былай берекетли. Андан ары къарасакъ, кёрюрбюз не болду. Хазырланнганда Расулдан къаллай сёзле эшитдигиз, аны юсюнден да айтсагъыз а. Энди бек жумушакъ болгъанды бизге, бек. Жашлагъа билмейме къалай болгъанларын, бизге бек жумушакъ болгъанды. Бек женгил ишлерге эди аны бла. Ол бизни былай иги кётюргенди, берекетли этдиргенди былай. Бизни адамларыбыз башха жандан кёргенди аны, былай башха кёз бла къарагъанла бизге адамла. Ну, бизни бирге жыйгъандан сора да дагъыда мен кесиме уялгъан этеме, аны ючюн кёп жырчыларыбызны мен окъуна билмейме. Расул хар барыбызны да жыйгъанда бирге болурча, бир-бирибизни ангыларча, кёп ариу сёз да айтып, бир-бирибиз бла танышдырып, мындан ары бирге болурча, бирге былай уллу проектле этип турурча, алай сёзле кёп айтхан да сора, бу концертден сора барыбыз да бек жанып, энтда дагъыда кёп былай концертледе жырларыбыз келеди. Былай, башха концертге хазырланыудан эсе, бу энчирек эди деп а билемисиз? Башха тюрлю болгъан, хау. Башха концертледе хар бирибиз да кесигиз, ну, кеси болуп, жангыз, былай, хазырлана эдик. Энди ол былай бирге болгъанда, башха тюрлю кёрюнеди. Санга болушлукъ да этелле, вот, жанынгда тургъан къызла, энди былай нёгерле болгъанбыз, бирге эгечлеча кёрюп, алай болушлукъ болуп, ол да манга, ну, былай иги кёрюннген. Былай билмеген затыгъыз болса, бир бирге соргъаныгъыз боламы эди, жууабыгъызны табамы эдигиз? Болмай а. Энди мен айтсакъ, башха къызларыбыз жыр бла, зат бла эртден кюрешген боллукъдула. Мен аладан бир аз артхаракъ болгъанма, энди ала кеслерини сёзлерин, ну, былай тап къарап, былай тап чыгъа эди, былай да башха тюрлю эди деп, алагъа да тынгылап, кесиме да былай иги кёрюннген эди ол. Амина, репетициягъа жыйгъан а къыйынмы эди, былай бир заман табып? Бютеу жумушларыбыздан ол къыйын болур эди. Нек дегенде, бютеу къызларыбыз ишлеген да эдиле. Барыбызны да кимге табыракъ боллукъду деп заманны сайлап, жыяргъа ол къыйын ишди. Алай, этерге сюйген адам этерикди ишин. Аны ючюн ишден сора арыгъан болса да, огъесе ауругъан болса да, келип, жыйылып, ишин этип, къууанып, кюлюп, алай кете эдик барыбыз да. Музафар да бизге барыбызгъа да кёп болушлукъ этгенди. Къызлагъа билмеген затларын да айтып, къалай не боллугъун да айтып, сайларгъа да болушуп, этерге да болушуп, Тенгиз бла Музафар бек уллу жумуш тындыргъандыла. Амина, энди концертни элтирик адамны сайлагъанда уа былай бир сагъышла болгъанмыла, ким болсун, къалай болсун деп? Аны кертисин айтсам, менден эсе атам айтырыкъ эди. Алай, атын айтханда, адамны ким этеригин, Лейла ётдюрюрюгюн айтханда, сейир этмегенбиз. Нек дегенде, къалай, Лейла, хау, ол ётдюраллыкъды, кереклисича эталлыкъды, тап этерикди деп, бир сорууларыбыз да жокъ эди аны ючюн. Соцсетьден болады, былай жашаудан болады, соруула бармы эдиле, къалай этерикди, не боллукъду деп, къаллай соруулагъа тюбей эдигиз былай? Биринчи соруу: бир жаш окъуна боллукъ тюйюлмюдю? Угъай дегенде уа, алай къалай деп, адамла сейир этгендиле. Алай, къызладан а ким боллукъду деп соргъанда, афишаларыбызда алгъа жокъ эдиле атлары къызланы. Ким боллукъду, ким боллукъду деп айтханда, хар кюнден жангы къызланы суратларын салып тургъанбыз. Артда списокну салгъандан сора да адамла быллай бир къызыбыз болгъанын да билмей эдик, муну биле эдик, муну биле эдик, муну уа къарачы къалай кёпдю, машалла, деп алай сейир эте эдиле адамла. Кертиси бла да, муну аллында, Жангы жылда ётген концертде да, бу жолда залда олтургъан адамлагъа сиз саугъала этгенсиз. Ол къалай келгенди, ол сагъыш башыгъызгъа, эм къалай ётдюргенсиз? Ол да, кертисин айтханда, былай этерикбиз деп турмай эдик, аллындан башлап, Жангы жылладан башласакъ. Алай сагъыш этгенде, спонсорла деп чакъырабыз демегенбиз, партнёрланы чакъырайыкъ дегенбиз. Партнёрладан а уже саугъала этерге сюйген адамла бар эселе, ала саугъаларын кеслери айтхандыла, бергендиле. Атам бла сёлешип, бек иги саугъала этгенбиз. Мени сагъышыма кёре, Приэльбрусьягъа да юч поездка бар эди, «Голубые ели» санаторийибизге да отдых бар эди. Андан сора да бек кёп тюрлю-тюрлю саугъала. Бу концертде да тюз алай, угъай деген адам жокъ эди. Ол эди жюрегибизге бек, как бы, приятно. Бу жюрегибизни къууандыргъан. Жюрегибизни къууандыргъан, бизге айтхан адам, соргъан адамыбызгъа бир киши да угъай демегенди. Хау, хау, бизни миллетибизге деп, хар ким да бек къууанып, алай болушлукъ этдиле бизге. Инстаграмда розыгрыш этгенсиз билетлени. Ол а къалай ётгенди? Аны бла да бизге биринчи Италияда жашагъан къарындашым болушханды. Ол этгенди биринчи розыгрышны, «Таулу той» группа барды Инстаграмда, аны бла сёлешип, биринчи розыгрыш андан баргъанды. Андан а уже сёлеше-сёлеше, къалай этиллигин да биле, аздан-аздан Къайсын да ётдюрген эди Холамханов, Эльдар Атмурзаев да ётдюрген эди, ма алай аз-аздан барып алай болгъанды. Бу концертге да «Таулу той» болушханды розыгрыш этерге. Сора дагъыда былай концертледе къуру тауча жырланы жырламагъанлай, башха, зарубежныйми болады, эртдеги жырларыбыздамы болады, аллай жырланы жангыдан жашауларын чыгъаргъан, ма былай эсиме келмей турады бусагъатда уа, мени, ну, ма былай ол эски жырланымы жангы жашау бергим келеди, ол бизден алгъа жырлагъан жырланы. Бу концертден сора ичимден башха тюрлю кёрюннгенди хар зат да. Энди кертисин айтсам, жангы жырланы кёбюрек этерге, теркирек этерге келеди. Энди аллыбызда адамла олтуруп тургъанла, кёзлери жанып, аланы жюреклерин къууандыргъандан сора кесинги фахмунг кётюрюлген этеди, фахмунг, сен этген затларынг. Энди билесе кимге къалай сюйгенин сени адам, и жангы жырланы теркирек, кёбюрек этерге келеди. Кертиси бла да, къызла, концерт бек иги концерт эди. Амина, сау болугъуз. Барыгъыз да, къызла, сау болугъуз. Жырлагъаныгъызгъа, фахмугъузну былай кёргюзтгенигизге, мындан ары да Расулну да, сизни да, къызла, этген муратларыгъыз толурла деп мен да бек ышанама. Сау бол. Сау бол.